Ihsa Reverend Nanapo, yutsirüti, aza azi, ashuko amanye lanü, hiba tsüle Christmas thapchela, Abüdongba mübünung rorüti apüm künyangse khyüchore. He's the spirit of the season. You can feel it in the air. You can hear it if you listen everywhere. So much care, like a prayer. What about sweet silver bells? All seems to say, draw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song we joyfully ring. All caroling, one seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how the bold raising the sound, all here and there, telling the tale, bells in the ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Come on the sand, on without end, tell joyful tone to every home. How God above, sweet silver bells, all seems to say, draw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song we joyfully ring. Oh, caroling, one seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how the bold raising the sound, all here and there, telling the tale, bells in the ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, merry, merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Come on the sand, on without end, tell joyful tone to every home. Come on the sand, on without end, tell joyful tone to every home. Asi azengtacho lanü Luk anyüh arüh yareba khüdu lanü hita khinung. Luk anyüh, Luke chapter 2, beginning from verse 41. Yareba khüdu lanü. Kang mükhu Jisu turü tsü Jerusalem lang phongkhu tsüti la zehnung wücho. Khode Jisu kang thüre anyüh theza kangcho, aya roh-i. Hila aya roh-i. Lede nünü thsacho roh-i. Hütsü ihsanü lümkeh yanung. Aya roh-i arühnü tsüti la zehnung wücho. Tsüti tsü changkaba arühnü kulang thalicho ta azaba Jisu la Jerusalem la nyelibecho. Abi turünü hütsü mümüdhecho. Thali trodanung shulüm. Isaiah yare arüh asang lanü khire. Isaiah chapter 40, beginning from verse 3. Tsingrangba yunü hita yo lile. Yuva khüdunü züdere. Akohngase lila Abüdongba nengdang lang khüdu rongnüm. Ihsa Tsingrang khyang lipi lila lang tsü bijang. Ayung ko apüm sangang, azong apüm chungang, akhang tsü angakangnung, ko longrü tsü müjangnung. Hütsüde Abüdongba ahechi mishanung, ko amüi tsurünü hütsü ngunung. Abüdongba punü hi nyingchoko, arüh tharo, yuva khüdunü züdere, yusi khüdu sopong. Tu yusi soponung, Isaiah nü yocho. Amüi tsurü tsü za kyole pa sopong, arüh rangmü yongpi tenü anyüh liu mülire. Arüh thanye. Za talapre ko yongpi talore, Abüdongbanü arüh chah nyüpong. Müdhe fakede, nyitsarü tsü za tenü anyüh liu mülire. Ho, za talapre ko yongpi mükure ta Tsingrangba yu lede lire. Ta Tsingrangba yu lede lire. Abüdongba Tsingrangba yu lede müchangkaba lire. Shomang ta shila ihsanü yusi tila yuchiko. Hornbill ninglanü, Nagaland la, mahkhang hütsüba Hornbill mütüm la yongkha imüsunung. Lüpcho, foreign langnü hiroba tsang, India lanü külüpcheba tsang, mahkhang hila jovanü amünyi khatkhati, mahkhang lam Bokajan lanü külüpcheba tsang, lüpcho thangchinü inung. Ako hütsüla, langnürüti, amüshorütinü yoba tsü, parü limih langnü süronung lichonü, arüh khyang tsunung yongnung tsü, aching yoba jünung thsachonü, hütsü ninglang khangthu jüre. Sünüsü müyaticheh. Bekhyah nyümong thüre münga müke nengdang, rangnü yongyarüsü mishanü yongdunung. Hiba tsüti arangcheh müsho wünung shulüm, chünyetinü tikeh mong wünung shulüm, adela cho müyamünga thsale, Nagaland government nü khüdupinü lang thsanyangcho apüm ririnü atsaula within no time la külüpcheh, bekhyahba la mükülüpcheh, bekhyahba la mütsatsa, ako jang pehjüchominü atsaula külüpchehnü, khüdupinü limih ba roh-i külüpcheh ririnü chünye, hiba tsüti Nagaland la tikeh tsiyale. Ihsa apümnü müdhele, hiba tsüti tsü bekhyah akhi kya nengdang, tange hila khümütio mahkhang 99% amünyi künyangsohba du thsanung mahla, Tsingrangba künyangsohba tsüla khümütio percent khüdu anyi du thsanung. Hütsü bekhyah, langnürünü, yoko, ihsa Nagaland la liba Christian Forum Day, devotional, amübü, ade aroba mübünye tsü, coming Sunday tsü, hütsüba Hornbill müdüm la lichang, ako chehchonü nguchi tsiyale. Amüwa nguba khüdua, o khüta tunang ihsanü ayonung müko. Aningla tangnung, tange tu suro lanang ayonung müko. Thapcheh chehcho yaba tsü. Nü suroba nyümong la tsü nü müzehba, ihrü müling, müzeh mong yakhanglang hütsü akakya mah. Birthday, Abüdongba müzehba, aparü tunü, nü müla mongba tsü hütsü aching mah. Birthday la tsü ipu zehnung thsadale. Nü suro nyümong tsü nü zehnung thsadale, hütsüba du künyang longpinü mongnung. Atsüko, ade khüi ihsanü Bible khiko, hila, Tsingrangba yunü, ihsa te khütang tsitsa, arühnü lede aya, nünü thsa mongchoroh-i, pongkhu thsati. Ako Abüdongba Tsingrangbanü, Israelrüti, Jihudarü te yoba tsü. Hiba romang ihnü nührü khümcho, sürü tatila, sanza shü, müyo yoba jüchonang, ako sürü khümcho chonang, hütsü sanza shü müyo yoba jürü apüm, müpsehnung roba, riwürü tsünü pongkhu tsinung e, ako hütsü nührü khümchoba nyümong e ko, hiba tsüti tsü lede mongnü. Ihrü khümchoba nyümong, tsüti eba lümcheh mong ko yoko, ako Bible lanü yoko, lede nünü thsa aya roh-i, ako yonü lile, aya roh-i, Jisu Khrista kang thüre anyüh jongte, Abüdongba, Jisu Khrista, au ko, atanyünü nü ko, aya roh-i, pongkhu thsati mongnung wüchoe. Bible la khütang tsü thra lile. Hiba pongkhu thsati tsü khütang atongte Abüdongba Jisu Khrista, au Tsingrang müpaba, au Tsingrang khyang anengse jüba, pongkhu thsati, tange hiba pongkhu thsati la, atuthe Jisu Khrista tsü mii, zehko khüli, abila mümüdhe. Ashibülungrünü, aya roh-i, arüh tuturü kato kaya, tuturü khi thsanung, tuturü skit thsadunung, tuturü drama, tuturü variety show, ako tuturü decoration, tuturü kato kaya nungrang athangpi langenü, Israelrütinü chehcho yobaba. Hütsüba müdüm la tsü, Jisu Khrista apumi kang thüre anyüh ro zehko khüli. Sünang tu nengdang mongrünang mümüdhe aya roh-i. Chakang sü Christmas ro yarü tsü. Ihsa yüreba thüroba Christmas mongre ang ko lümba. Yudsirüti adrong. Chakang sü mongnungba yingyanung thsae ko ihnü lümre. Jerusalem la hiba pongkhu thsati mongba hi tsü asi mah. Adikehlanü, chünye dashi künyang longpi mongro yale. Ako kang müto mongba la, Jisu Khrista müzehba mongchoba. Ihsa apümnü, kang müto. Yearly routine khüdu roh-i kangsohba Christmas tsü. Kang ayongnü, dangkhidangnangnü, yingba Christmas chicho ninglanü ko akang khaku jüjüba, ih akang Christmas khunü, hiba Christmas langenü chehcho mongcho la, hiba amübülanü, hiba ashibülung lanü ih lasih thsamüla choiba tsü, ihnü müyuchicho mütsa kanglang mah ihnü ba tsü, Christmas la, lasih thsamüla Abüdongba te chingkehta kangchoi, ako yuchi mühle. Müchong khüdi kang müto roba Christmas la mongre, hütsütoi ihsa apümnü. Bible la khiding khode Luk anyüla tsü khi chobarü nang yareba khüdu lanü. Nyümong asang dashi tsü rachiba nyümong la. Au Joseph ko atpa Mary nyünü atsu the tsü anyü yola zerü müzerü nang mümüdhe. Müchong khüdi shangrü müyangrü yola kümütyo aya chakang Jerusalem la. Ihsa tsadi tsarü mongkonung, chakang Jerusalem la ihsa künyang tarü mongkonung, chanye du shirü tarü tsü, nyümong ayung, nyümong anyü asang dashi, yukhe baba du thap limih yukhe du. Khüta Tsingrangbanü khümchocho, khüta ihsa chamarü, Egypt limih lanü khümcho norocho, hütsü nengdang yuzi thsanung pehjüba, limih shutsa decoration thingnung müpa rachiba. Khi thsanung ako lüpcho Christmas ayung la nohlüm khyünung nengdang du müpa müding. Imükhürü khüta ko hiba yunü tsü Tsingrangba chahnü chingcho ko atsau la taptinung hütsü nengdang du yangchi lümthingnü müla. Kha khuje jüba müli. Khüta ko ihrü colony khyang khi thsanung nyümkeh jüba. Ako ihrü khyang nyümkeh jüba nguchi tsü ko chenung ko hütsü nengdang du. Tsita tsitanü nohlüm khyürü müla. Khrista suroba birthday nengdang akang kha khuje jüba müli. Ihrü kukhi Christmas nyümong tsunung yongnung du müliko chakang sü nü ying khüdi lümthingrü. Chinya ichirü müngu adinge chakang la Christmas suka. Khüding mongbai ko lümdanü phamülingba. Christmas nengdang pehjüba, tsuzarü fi thsanung mühle. Christmas pehjüba, nguchi nguyang hütsü hütsü ko hitoi liba khütanung ko, rachirü atungu thsarü müla. Kang ayung nü mürü yingba, Christmas tala ating Jisu müzeba mongnungrü yutsirü atung lile. Yangla lirüti, Abüdongba Jisu Khrista nengla dangkhidangnang, January lanü dikehba kang ayung ati akhingrü. Sheshe nü roba, hütsüba nyümong ihsa lamong tsu picnic, hütsüba nyümong arüku la püm ihsa, khana thsanung, ihsa lamong tsunung eba, chechoba, hütsü nengdang du, tutu yaya, tsi tri, kangnungrü yangchiba, la müba ko phamülingnü, wünung chaku, Christmas pekha, Abüdongba Jisu Khrista jingte, amo anung amüla khyaba, iba pongkhu tsadi khunü, iya kang, ihrü kukhi külüpchinung eba, checho mongrü müli, lede nünü thsachoroi, aya. Mongkhu tsisohnungba. Tsuzarü mii khüde lirünang mümüdheba tsü rachiba. Mary ko Joseph nyü turü. Nyümong asang dashi. Tsuzarü licho mülicho mümüdheba. Amübükuh la khütang tsü dangchi külüp. Khütang tsü thsache yobaba. Müyüp bekhyaroi, wümsenü, nyübong fo fachi bamba müli. Longyüp künyang bamnungba. Kuh thsacheba kuh bete yu amii tsü müyuchikonü bamdaba bekhyah bamkhu tsibeba. Hiroh-i kuh shirü atsa thsaba, hütsüla Abüdongba yu nyi. Amo anung amüla ngunung müli. Tu khüroi mongnung, tu khüta thsanung, shangrü müyangrü sürü tsiyonung, chiya sürü khyang jünung, hiri tsü ihnü yode, hila. Tuma hütsütari tsü tanguchi decoration mütsata. Shangrü müyangrü jünirü tsita tayang tapta. Christmas gift exchange tatsa. Taho thingta ako yorü mama. Hiya püm tsü khütang atsa. Tange hiri tsü kato kaya. Abüdongba Jisu Khrista mübünung tsü atongde müthsasohba. Limih nguchidu ako thsasohba, limih khyang kohsohba, atong lirü thsachonü. Chakangla, khüta khütange, ihsa lithrola, Abüdongba Jisu Khrista, yujeba mübünü, Khrista jingte, atsiba bekhyah denü, chakang amüba atongu. Khüta ko amüba rochenung, khüta konü Tsingrangba yu atsaula nyichenung. Abüdongba Jisu Khrista ninglang künyang longpi nohlüm mütsa khyataba Christmas khüdu thsasohnyüre. Lüpcho tsü khütang atsa ta khüila Jisu Khrista müzehro hütsüla amüwa mühle anengdang nung tsürü nyiko hütsü achangka. Lasih kingla müzedu. Tsürü nohlüm khyako, salüm thsadarüba, amülichi müli. Tanyi jangnü dangkhidangnangnü, lasih king yonglangnü, nüshiki shonü. Sürünü Abüdongba Jisu Khrista khyüchoro, hiba Christmas, ronung liba khu. Abüdongba Jisu Khrista zehsohba la amüwanung. Abüdongba Jisu Khrista te akongu nohlüm mütsa khyünung. Khürü nengdang kang thare, mükyo sangre, yare, thanyang, rore, nyere, kyure. Christmas mong role. Akang bekhyah mümüdheba khu tsikhang tunung. Mary ko Joseph nyünü Jisu müzehba tsürü yacho kyo. Ihsa kangla Khrista müzehba Christmas khütoi mong mücho. Nünü ade lümyaba. Jisu Khrista jingte ih amübü khüdu du sü müthehnung eko, ashibülung khüdu du sü müthehnung. Ih khyang checho liba, yunü hütsü rungnüm denü, ih Abüdongba yu apa la münyichoba, parünü choba sü la tu mah pehjüba. Ih yunü tsü khüta konü ihnü tsü rungnümnung, ako chonung, ih bekhyah thümko, bas. Phamüling ya choba. Ade la, ih yunü thümko, apa la tu sü mühle, hütsü du mah. Yunü chokonü, shecho jinungba, jinungba, nengdang mah. Christmas ayung la, ihnü, nyichonung liba tsü du. Nohlüm kyo, chejüba chahnü, arühnü nohlüm kyoba tsünü, khi tsünü du yoro. Abinü khiba, Bible tsünü ite du chodaro. Hütsürinü choba yu tsünü ite sü du chodaro. Ihnü du nguchinung atsatao, atsalango. Ihnü choba tsü müyurü nengdang, yuzirü nengdang chore. Ako hütsü ipu sü hütsüla tsehnung. Hütsüla ade sü akoba yu chobanü, choyaba tsü, hütsü ih nengdang e, ih amüwa ngunung. Ipu mii amüwa khyünung, aparü khyang sü amüwa changdanung. Müchong khüdi ih nohlüm nohlüm khyaba ih changye ih khyang. Hiba, tsele, müzeh mungba la, Tsingrangba yu khüdu chonung, changda je chotsü. Nyümong müyü münga kyonü lümthingba changdarüba, minute akhi kya liba ihnü thümronung, aya. Abi sü, ya hita chonung lüm ya choba thümbeko, ade la khübi kya shangnung mah. Aroba mübünye tsüla, ade sü aparünü yu chonung tsü, ih kya shangnung mah. Hütsü nengdang Christmas, hütsü nengdang thapche checho khereba mah. Abüdongba Jisu Khrista jingte, yujeba la siking yonglangnü Khrista kyochoba sürü lithro la mongro, sürü akang la mongro, sürü amülung la Christmas checho yujeba la sikingnü mongro, arüh nengdang akünyang, arüh nengdang amüwanung. Akang ayung hita du mongmüwanung ko, Isaiah yare la yoba tsü, ai. Yuzirüti, monoti, müyurüti. Nührü akang la, za yong, yongbi kyo, za kyo, bekhyah akhi kya du akang linungba. Yongbi kyo, anyang ya, bicheba, anyi zelang la, müku benungba, talo benungba akang. Tu mah ba akang. Abüdongba Tsingrangba khyang langpi rungnüm chalung la mülümche. Abüdongba Tsingrangba tsurü ronung nengdang la nührünü rungnüm müyoba akang la hitoi bekhyah akhi kya tseba ba changdanungba liko khali. Lede lidu linung roh-i, Tsingrangba roh-i linung roh-i lümrümao. Hütsü mah ko. 8th century BC la. Müyurüti khükhurü yocho münyi. Müyurütinü khükhurü thsanyecho tsü. Tsürü chiba. Tsingrangba roh-i. Litu mülinungko. Nührü za yongbi kyole. Hütsüko Abüdongba nengdang lang rungnüm. Aronung nengdang. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Yuje la atongche khyang he. Ko Isaiah khunü choma chisohcho. Ih khüdoi cha tsübanung. Chakangkang Christmas ronung liba hi achangka thsanung a, tu thsanung nang ih nengdang mümüdhe tsüo. Nyümong ade mükyaba, anye tsübaba Christmas amübü dikehnung. Hütsü mii chinung müchinung ihnü ih kheh la zeh rümarü tsü mümüdhe tsüo. Khanglang tuepü ih müla müshinung. Tuepü ih mütse mülanung. Tuepü ih kuthsi la tümbinung. Tuepü ih amüdhe la tümbinung. Tuepü ih tsübanung tsü ih jangjang nü birü ro ihnü hütsüla tümbiba tsünung. Sangtamrüti, chakangkang, royaba Christmas hila, yujeba Abüdongba Jisu Khrista khyüchoba Christmas khüdu thsasohng. Rong, ihsa la, Jerusalem lang Abüdongba Jisu Khrista shirünung wünung. Hütsüba amübükuh la Jisu Khrista tsü zeh mübü yachoire phongkhu thsadi la tsü. Tanye sünüsü Jisu ihsa yola zehleba tsü mümüdhe. Aya khüdu roh-i. Nünü thsacho khüdu roh-i. Christmas decoration. Ihsa sü wala ralenung. Tu mahnung. Ako chochoba. Ihnü dong bi yuchire. Ihsa kuthsi shita müchidenü. Hiba decoration tsü khütang atsa. Tanye decoration khütang tsüba Abüdongba chahnü amüwa müngu khangla. Anyüding ako shamaroto. Hütsüko ihsa apümnü Abüdongba shirünung. Nünü tingkeh ako ngu. Lüpchola nola mütsa khyünung shulüm. Rong. Amüi sünü zadi. Nü atsa arüh lanü mükyangcheba lirümao. Hiba royaba Christmas khunü nü kyangchanung yingyale. Hi nengdang Khrista limih yangrocho. Nü NPSC, UPSC. Ako competitive exam dila, amüko nguba, suzanü pümrümao, royaba Christmas khunü, nü changlang khangthu chanung, Abüdongba hütsü nengdang limih yang, au tsungrangnü müthehchacho. Nü pha müling lümdanü nü longri lirümao, hi khyamai bejünung shulüm, Khrista limih yang müthehchacho. Nünü thingke müchicheba lirümao. Nünü thingke chichenung shulüm. Khrista suroba nyümong kang yareba tharoba. Ihsa lithrola mongnung lilenung. Ihsa apümnü limih shutala. Künyangtanü ako thangchinü. Tsuyongnü. Kato kayanü mongba. Hütsütenü la. Lasih king yonglang khüde khüde mongesa. Abüdongba te aronü künyangtanung. Limih shutala sü künyangtanung, amnala sü künyangtanung, thapche atsa, khüdu binü kato kaya, wakhi khüdu khangthu de, tsi minü bichecho aya, chakangkang thapche hila, pech wakhi maibi, tsi ating seze, thapche hila tsara koba, mongcho tsünü amwa ngunungba mako. Tsuba yongba thangchi yoba ba tsünü achangka mako, tanye lasih king yonglang Abüdongba Jisu Khrista jingde yuje la ako nguvanung. Khürü pümkhang la tamathike, tanye ihnü. Changnangrü ku adrong la vade, asanung tsü changnang yapchole. Khürü amünyinü rangkonü yapchole, hütsüla Bible hi thati de yobo ihnü nguikoko. Khürü pümkhangnü rü tamathike, tu mütsa, palu anyicheko. Bible la, wakhi, watha, rore pathro, libo lanü, misha cho da shi zeba, nyümong khüdu dusa, kyo khithing, aya, ahi khunü, ih kyangje chomato, aya hi khunü irütura, ini tua ini, ako irütura kyangje ramato, ako khi pümnung mali, hiba Bible khangdiba, changnangba, pilu de keba jaba, tu mülüm thapta pümrübai. Kamadio Bible keba jaba, yongkha yong, biri mükhüdu tsu pümkhang. Tu nengdang, lapti bürübao, Bible. Changnangba bede, Bible yoba chonü, ko chenung e balüm rümao. Hiba Bible yoba chonü, amünyinü, hito tsinung e balüm rümao. Ihnü Bible mükhi müngu chorüba mah. Ijo banyinü khecheko khiko amwa nungunü aya. Ako tangkhidangnü todanung mali, Bible tsü. Changnangrü kupe, yoba jaba, hütsüla. Changnangrü nya apümrübai. Christmas hitoi checho yo papa, Jisu müzeba, nyata pümcho tsü. Birthday la, ih birthday la, ih müzeba, nührü tu künyangta, lamong tu picnic tsü pümkhanglang, akakya mah mah rang. Ih zeba, ih yo birthday, ih suro nyümong, ih te salam thsaba, aya, happy birthday ko salam thsaba tsü, hütsü atsau mah rüto. Ihsa pamnü Abüdongba Jisu Khrista nengla, hiba pongku thsadi, Jisu müzeba mongcho kyo. Nyümong asang tashi Jisu müzeba, tsü rachiba, akatu, ihsa turü, ije turü tsüla müleba, yangchiba te, Jerusalem amübükuh la pümyacho. Hütsüla paper dinü, azaba te tsü chodarüba, kang thre anya azarü, hiba azaba hila turü, hitoi ihsanü mükohnung tsü tsingdhingba. Tu khüta choba, achodala chodarüba, müthingche, Jisu eba. Nükula la Jisu Khrista tsü ro pümrüba, müthingche. Christmas bekhyah Jisu nü la roko nü tsü müwajüng rüba, münü yo. Abüdongba Jisu Khrista jingte amüwa müngunung ko. Mishacho asang, mükela. Laodicea litho de, Laodicea litho la liba yuti rüti. Nü arüsema, athsasema, tu maba akang. Ihnü nü kalache chapenung ko. Nü langchi müpho, lukewarm. Athsa kang athsa thsang ha. Arü kang arü thsang ha. Amüla langchi müpho. Hi yongcho ihnü kalache chapenung eko Laodicea litho. Ih tati bete yaba. Ihnü tongtong chijere. Sürünü khangthu jere nang. Ih nührü kulang zaronung. Ako hiba Christmas la. Aronü mongnung. Hiba Christmas la ihnü nü khyang kutsap chanung. Hiba Christmas ku nü khyang chanung. Hiba Christmas ku nü müwa chanung. Hiba Christmas ku nü mülishi chanung. Ako chakang tenü patha, sekang aronung kang tsü patha ihnü mülishi chanung eba. Laodicea litho te. Mishacho asang la khütang tsitsa yo lile. Langchi khüdi künyang amüyangba pamla pamütio ngakeba. Tsingrangbanü ih khyang choba tsü ade seta se tsü lilenung ko longyepnü kyashangnü ngake yapcho ko. Khode Filistinrü rocho ne to müsuko. Filistinrü mükangdi ko. Hey, thezaba. Hey. Nü mühle. Apunü lümko ya turü. Para ih. Nyitsarü hajar hütsütoi ko che roba. Ade nührünü ide tota rora. Yamüsu thingko. Hütsütade. Amüyangbanü akua hebe jaba lichotsü. Samson tenü amnü tsibeba lichotsü. Maha thingko. Müko. Hiba Christmas la. Lede tsü mungre tsü oba mungnung lümya rümao khara. Lede khingthare tsü hita du linung mao ba lüm rümao. Tsingrangba-nü i lede bichire tsü ko tuma, tuma lüm li rümao. Kamadio Samson roh-i, Abüdongba yocho münyi khang. Christmas la. Nü akang lanü, nü rüku khilanü. Hiba amnü tsü hi tsibeba likhang la ang. Saul yangthsaba kyo tu müngu chiche kang penung ko. Samson-nü abi müla lümba sü alongdi müli. Arorüti khyang koso chokyo, arorüti khela zadube chokyo, mamaza müki khang, hiba Christmas la, nü tenü amnü tsibe khanglang, nü künyang kashi, nü lamong tsu, hiba Christmas la, yong kashing hütsütoi ihnü yong Christmas kosonung, hiba Christmas la, ihnü khüta khüta, hütsüba tsuba tsüla ihnü sü taste thsa thingnung, nguchi thingnung ko khürünü lümya khanglang, nü chahnü hiba amnü tsü, Abüdongba-nü khyamü ibe che khanglang, nü akang. Changka penung. Nü tsurü thingnung minü alongdi müli kang penung. Paralyzed stroke thsa peso khanglang. Thangnangba yapji la kadu peche khanglang. Christmas la hita mungnung, hita thsanung, hita thsanung chong yaba sü amüko ngu penung. Hütsüko ang. Mishacho asang la yocho kyo. Ihnü tadi la tungtung chichere ko. Sürünü tadi khangthu chanang. I hütsüla zaronung. Ako nü te aro yang tsurü tanung ere. Nü te aro yang tsurü tanung. Jisu-nü. Pamüling hirüti ro. Ihnü nührü khyang akyashang chanung, ihnü nü mütsa khyang chanung. Rong Jisu yang. Hiba Christmas ko nü Jisu yang rong. Saying kang li mama lichiba lira. Tsuba yongba la mama lichiba lirüti. Hiba Christmas ko. Ihnü adila. Tsuba yongba amütsa lanü iza ko he. Hiba Christmas ko. Abüdongba chingde. I amüli chingu ko he. Ako Abüdongba te yonung. Ali mütsa tira. Khütupinü sünüsü müthinyara. Ta ko te ali kya kangnü. Abinü singdong cha mürage ba thingcho, Jisu-nü, chorong Zacchaeus, alilang chorong, ihnü kula mütongnung. Khode Jisu Khrista Zacchaeus kulang nü yocho, Jisu-nü nü amünyirü ako müyo, ta Zacchaeus apunü, ihnü parate, ali mütsa, anye kyo likhang, müya, lage ko chanung, thare kyo likhang, adisut lage ba ihnü sanung, chanye nü kula, akangche zaro lile, Zacchaeus. Tadi khangdu chang, Abüdongba-nü yong, hiba roya ba Christmas hi, Abüdongba te aro müze mongnung. Abüdongba Jisu Khrista te shangrü thsaba Christmas, amünya ba mülang beba Christmas, Abüdongba te yangtsa kalaba Christmas, shangrü müyangrü kurüm kushikala, amüita akeda ngusoba Christmas, amüwajaba Christmas, kutsüp nguba Christmas, akyangba Christmas, ako Abüdongba Jisu Khrista ningla, kang sila, akang asila matayo, shiranung, Abüdongba Jisu Khrista-nü, royaba, Christmas la künyang longpinü, thapche, nyitsarü cha thingnü mah, ta Khrista cha thingkehnü mong. Ihsa Christmas, adikeh, romang nü dikeh, amüpati, achangka romang müchide, dangkhidangnangnü rong, Abüdongba Jisu Khrista ningla, nola mütsa kyobanung, Abüdongba-nü, nü tsire, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajang. Amen. Ihsa sanyarü chahnü, Tsingrangba yusi arangcheh shibülung lirü michaicho müchide. Abüdongba-nü nü dikehba kukhi alaa müwajang. Ko chünye hiba thapcheh la, nyitsarü khütoinü, nohlüm papa ti atsauba lanü khyako, Abüdongba-nü nührü apüm müwajasong.